Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e fono ke 14 ke he tau Ikipule tau fakaholoaga moua tupe he Atu Pasifika kua amanaki a lautolu he fono ke hoko mai a pogipogi. Ko e fono he tau Ikipule tupe ke he tau tau oti, ti ko Niue ka taute e fono nai, ke kamata he aho 26 ke he aho 28 ia Oketopa. Ko e Ikipule tupe ha Niu Silani ko Bill English, amanaki ke fai hukui ka hoko mai ke lata mo Niu Silani, ko ia ko e hagai Ikipule ko Simon Power. Ko e falu a tau matakupu kua amanaki ke fakatutala ki ai, ko e tau puhala ke fakamalikiti hake e tau malolō he tau motu i lalo hifo he Forum, ke maeke ke taute e tau gahua ke moua ai e tau tupe. Tau puhala fakahagahaga mitaki e tau gahua he tau motu takitaha, tau fakatutalaaga ke he matutakiaga he tau kupu pulega kua fakatoka ke he tau fono kua mole. Falu foki a tau mena kua amanaki ke onoono mo e fakatutala ki ai, ko e tau matafakatufono ne talaga ke lago aki e tau puhala gahua. Pihia foki e tau fakatutalaaga ke he tau matakau futi ika oti i lalo hifo he Forum, ke kitia ko e heigoa e tau mena kua lata ke fakalaulahi aki e tau gahua ke he tau vala tahi he Atu Pasifika, ke moua falu nī a tupe kua lata ke fakatupe aki e tau ika. Amanaki foki ke hoko mai e Ikipule tupe ha Niue a pogipogi, ko ia ko e Lilifu ko Toke Talagi.